Ayen i k-iɛeǧben aṭas di Nna Seɛdiya, imi txeddem s tsusmi d leḥmala d unecraḥ, akked leḥnana n yifassen-is yezzuzunen talaɣt, akken ad s-tefk talɣa d wudem yelhan i tɣawsiwin-nni tmessel. Mi tekfa amsal, ad tawi leḥwal-nni texdem, ad ten-tessers deg umraḥ akken ad kkawen. Amahil-a d win yettaṭṭafen aṭas n lweqt, acku yeṭṭafar liḥala n tegnawt. S umata, mi ara tili tegnawt teṣfa i tessufuɣ Nna Seɛdiya. هذا درا كذا كاس نتكسر قورة. كاس نتكسر القيعة. هذا المزيغ. مي وقمنات مقزة. هذا. Mi kkawen akken iwata, ad ten-tesseqcer. Ticki, ad teg Nna Seɛdiya tiɣawsiwin i tmessel, ama d tisugan, ama d tidaqcin, ama d iferraḥen, deg yiwen umkan. Ad s-tezzi s usɣar neɣ s lluḥ aqdim. Ad s-tessiɣ times, ad ternu ad tɣumm s ccicin, i wakken ur d-itteffeɣ ara lḥamu-nni ɣer berra, alamma qqden akken ilaq. Di taggara, ad ten-terqem yakk. Nna Seɛdiya tetwel aṭas di ccɣel-is. Ɣef waya, ijeqduren d leḥwal i txeddem tteffɣen weznen, cebḥen, melḥen. Nna Seɛdiya d amedya kan amecṭuḥ ɣef tmeṭṭut taqbaylit s umata. Ɣas akken qessiḥet tudert yid-s, ɣas akken tɛac di lḥif d iɣeblan, ad tt-naf d tin yettilin dayem tbedd ɣer yidis n urgaz-is, ama di teswiɛt n lxir neɣ n ccer. Ad tt-naf d tin yesɛan tabɣest tameqqrant i wakken ad tqabel terẓeg d tiẓeṭ n ddunit. Ad tt-naf daɣen d tin i d-yettrebbin tarwa-s s wudem yelhan. Ma nebder-d azal ameqqran i tesɛa tmeṭṭut di tmetti-nneɣ, ur ilaq ara ad nettu dakken annect-a yettuɣal ɣer lḥirfat d ṣṣenɛat i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ar ass-a, mazal-it d agerruj ur nfennu. Yal tasuta tettak-itent i tayeḍ, u yal lǧil yettaǧǧa-tent-id i wayeḍ.